جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا تساں سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، ایمان چ ہوسو۔ دوستو، فیر میں تساں نی خدمت وچ حاضر ہاں ہک نئے ویڈیو کے اندر۔ اور اج اساں جائی رہے ہاں زمان چوک سوں اسلام گڑھ میرپور آزاد کشمیر، اور راستے جیڑے جیڑے خوبصورت ویو ایسن، مناظر ایسن، تساں کی چیک کراساں۔ تو آخر کار اساں ڈڈیال پہنچی آں زمان چوک سوں۔ اے ایریا ہے فریش بیک والا، اتھا تساں کافی تکی سکنے ہو ٹریفک ہونی ہے، کیونکہ اتھا لوگ جانے شاپنگ کرنے آستے، مٹھائیاں گھننے آستے۔ فریش بیک جیا مشہور ہے، اپنی بیکری واسطے مشہور ہے اور مٹھائی واسطے۔ تے لوگ اکثر اتھا جانے مٹھائیاں گھننے واسطے۔ ون وے، اتھوں گڈی چلسی ہے کھبی سائیڈ اور اگے آئی جاسی ہے ڈی مارٹ۔ ہن تساں جو ویو تکسو ہے، او ڈڈیال نی بیک سائیڈ والا تکسو، فرنٹ والا تاں ختم ہوئی گیا کیونکہ او شہر والا ویو ہونا ہے۔ تے اتھے اگے جانے جاؤ تے تساں کی نظر ایسی ہے گرلز کالج، اسی چ سکول وی ہے تے کالج وی ہے۔ اتھوں جانی نے بس اندر۔ اے تکو رکشہ جائی رہیا ہے، او اگے لاری جائی رہی ہے۔ اے ہن لاری پتہ نہیں کتھا جائی کھلسی ہے۔ اے ہے سکول، گورنمنٹ بوائز ہائی سکول ڈڈیال۔ اے ادھر بازار، اے مسجد ہے۔ تے اس ویلے ساڑا سفر اگے جائی رہیا تے بازار ختم ہونا پیا ڈڈیال والا۔ اگلا بازار جیڑا ایسی ہے، او ایسی ہے چکسواری والا بازار، کیونکہ برمنگھم سوں نکلو تے اگے مانچسٹر اچھنا ہے۔ خدا حافظ ڈڈیال، ڈڈیال، ڈڈیال۔ اے نالا ہے، نال بارشاں اکثر زیادہ ہونیاں نا، اے نالا بھرن جانا ہے، بڑی طغیانی اچھنی، پانی جا جانا اس نے اپروں جانا ہے۔ جی ماڑے دوستو، ڈڈیال نا سفر تاں ہوئی گیا مکمل۔ ڈڈیال تاں اساں پچھا چھوڑی آیا، تاں ہن اگے جلساں آ، ہن اگے جا شہر ایسی ہے، اساں دسے آ، پتہ نہیں چکسواری اچھنا، ڈڈیال ہی اچھنا ہے، کیہ؟ ڈڈیال ہی نے جا۔ ڈڈیال کتھوں ہے جی؟ ڈڈیال ہی ہے جا۔ ڈڈیال پچھا چھوڑی آیا، مارو نا اگے ہن کیمرہ مارو، پتہ لگا اگے موڑ ہے۔ بس تساں کی پہلے دسی رہیاں کہ ڈڈیال ہن ختم ہوئی گیا، ہن اگے ایسی ہے مانچسٹر۔ اے قصر یونس میرج ہال ڈڈیال، اج اتھا شادی ہے، اساں کی سدا ہی کوئی نہ دتا، کلیاں کلیاں کھائی رہے تکے بوٹیاں، اساں کی بلاوا دئی انہاں کچھ کھائی کنا ہا۔ آگ بڑا جلدی اگے آئی رہیا، تے تساں کی اگے نظر آئی رہی ہوسی جتھا آئی ایس لگی نی پئی ہے۔ تے اتھا ہے کراس، اسی موڑ وی آخنے کراس وی، تساں پتہ ہی ہے، اسی آخنے سوہرا موڑ۔ تے جسلے گڈی لنگھنی ہے نا، تے اتھا بریک لائی تے لنگھنی پینی ہے، پوری گڈی کی کھلانی پینی ہے، فیر جائی تے گڈی اگے لنگھنی ہے۔ اگے بٹ کڑاہی وی آئی رہی ہے، انہاں نی کڑاہی بڑی مشہور ہے، جیا جیا اتھوں کھانا نا، تے دوئی واری اتھا نہیں اچھنا ہے۔ ایہی گل ہے نا؟ ایہہ گل ہے، باقیاں نا میں نہیں پتا، میں نہیں اچھنا دوئی واری۔ کیاں؟ مکی انہاں کولوں کلیجہ کوئی نہیں دتا راشد صاحب، انہاں وچوں کلیجہ وی کڈی گھندا، پوٹا وی کڈی گھندا، دیسی مرغیاں نے وچوں۔ اور مالے چیسٹ وی نہ کڈی گھندی سی۔ سارا کچھ کڈی گھندا۔ تے باقی کیا دتا سی نا؟ ککھ وی نہیں، فیر کیا دتا نے؟ سکیاں ہڈیاں جیاں دتیاں نے۔ پنجر۔ مزہ ہی نہیں آیا، بالکل ٹیسٹ لیس ہے۔ بٹ کڑاہی کھانی ہے نا جناب، جاؤ روات۔ صحیح۔ مزہ آئی جانا، قسم ہے، یقین کرو، پیسے پورے ہوئی جانے۔ نیو سٹی ڈڈیال آزاد کشمیر، نیو کالونی بنتی ہے۔ اتھا سپیڈ جیڑی رکھو نا، آہستہ رکھو، تیز نہ رکھو، کیونکہ فل سپیڈ اتھا دسو تاں تساں نے حادثے نے زیادہ چانس ہے، کیونکہ اتھا ٹریفک بہت زیادہ ہونی، تساں نظر وی آئی رہیا ہوسی ہے۔ سردی نا موسم ہویا ہے اور چادراں نہ ہون، ہوئی نہیں سکنا۔ اے چادراں لگیاں، جنہاں جنہاں گھننیاں نا، آئی جاؤ اتھا روڈے پر۔ چادراں جیڑیاں تساں لبھسن، روڈاں پر ہی لبھسن۔ بہت ہی خوبصورت ویو ہے پلاک نے ایریے اچ، اتھا پہاڑی علاقہ ہے، خشکی، سارا گھاہ سکی گیا۔ ہن بارش، دعا کرو بارش ہوئے تے گھاہ اتھا مولا، فیر تساں اتھا ہریالی تکو۔ اتھا بڑا مشہور ہویا سی اسلام گڑھ والی ویڈیو اچ۔ اے آئی گیا جی پلاک پل، کٹیاں پہاڑیاں وچوں کڈیا پل اساں۔ اے تکو اتھا بڑی عوام اچھنی ہے اس پلے کی تکنے واسطے۔ پٹیا پہاڑ وچوں۔ اے پاپا ہور تکو، پلے سوں نیچا تکی رہے۔ پتہ نہیں مچھی لگی یا نہیں، کیہ لگا کیہ۔ چھوٹے بچے وی تکی رہے نیچے۔ پانی مالے خشک ہویا تو تکی رہے کہ پانی کتنا لہئی گیا اور کتنا چڑھنا پیا۔ اے آخر کار اساں ڈڈیال ایریا کی ختم کیتا تے چکسواری اساں داخل ہوئی گئے ہن۔ مننے ہو نا ڈڈیال ختم ہوئی گیا، تساں کی دسیا، پلاک برج وی دسی چھوڑیا جیڑا ختم ہوئی گیا۔ مطلب اس نا مطلب ہے کہ ڈڈیال ختم ہوئی گیا تے ہن چکسواری شروع ہوئی گیا، تے ہن تساں اگے تکسو ہے ویو، او چکسواری نے حسن ہے، اسلام گڑھ نے حسن۔ اے پلاک چوک، کوٹلی چوک، اتھا تساں جائی سکنے ہو میرپور سائیڈ اور کوٹلی سائیڈ۔ تے پار تساں کی نظر آئی رہے سن گولڈن آورز۔ سورج اس ویلے بالکل ہی گولڈن ہوئی گیا۔ اے عوام ساری آئی ہے اتھا گولڈن آورز تکنے آستے، کیونکہ ویو پوائنٹ ہے گولڈن آورز نا۔ اے بازار ہے خان آباد والا، اتھا اندر جانا پیا اس گڈی نے اندر داند، داندا کی شو نہیں کرنے پئے، اس کی نظر لگی جاسی۔ اس ویلے اساں ایسر گراں وچ آں، تے ایسر نی مشہور شخصیت اساں نال ہووے، اے ہوئی نہیں سکنا، پاپا رحیم ہور۔ بسم اللہ، اے ساڑے، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے؟ شکر الحمدللہ۔ بڑے عرصے بعد نظر آئے ہو۔ پاپے بس تساں ہی نظر نہ آئے ہو سر۔ پاپے نال تے روز ملاقات ہونی نی۔ ہاں۔ تساں نال کافی۔ راشد صاحب ہور ڈرائی چھوڑے تساں نے۔ اچھنے ساتھ تساں اسٹیئرنگ تھمی گھندا۔ جی؟ اچھنے ساتھ تساں اسٹیئرنگ تھمی گھندا۔ بس آخنے کہ تساں چلاؤ۔ بڑے نکے پرا کی دتی ہے۔ نکے پرا کی، بڑے پرا کی۔ جی، نکے پرا۔ ایسر بازار وچ تساں تکی سکنے بڑی قدیم مسجد ہے، ایسر بازار نی اور علاقے نی، اے اگے تساں تکو بازار۔ بہت ہی پرانا بازار ہے چکسواری نا۔ آیا نا، سائیڈ مارو۔ تے اے تساں تکو گڈیاں وی کھلتیاں ہوئیاں، شام نا ٹائم ہے، عوام اپنے گھراں وچ جائی رہی ہے۔ تے آہا ہا، مزہ آئی گیا۔ چھوٹا سا بازار تے پر خوبصورت بازار۔ اساں اس بازار وچوں نکلی تے اس ویلے چکسواری جائی رہے آں۔ پچھے پاپا ہور تساں تکی سکنے، اج بڑے گنگنانے پئے، گانے شانے گانے پئے۔ نکے اے کہڑا گانا گائی رہے ہو؟ اج پراؤ پیار وچ میں بدنام ہوئیاں، تیڈیاں نشانیاں ہاں۔ کون سنبھال رکھیاں؟ دفا ہو۔ کس نے پیار چ بدنام ہوئی گیا؟ رحیم نے، رحیم نے۔ ایہہ تو پیار لانے ہی نہیں۔ ایہہ تو کون پیار ہونا تو اتھا جمعے نا۔ ایہہ نیڑا ہی نہیں بندہ ٹکن دینے۔ ایہہ نہ کریا کرو اس طرح۔ ہم بات کالونی چ آئی گیا، اے روڈ جانی ہے چکسواری بازار، تا اے روڈ جانی ہے اسلام گڑھ میرپور آزاد کشمیر۔ سفر بڑا دور ہے، تے اس وجہ سے تساں وی ویڈیو تکو ہے۔ جی ماڑے دوستو، آخر کار اساں اسلام گڑھ بازار چ پہنچی ہیں۔ جیسا کہ تساں کی پہلے دسیا سی، اس ویلے اساں موجود ہاں چکسواری بازار چ۔ تے ہن اساں جیہڑے موجود ہاں، او اسلام گڑھ بازار وچ موجود ہاں۔ تساں اج چیک کرسو ہے اسلام گڑھ بازار نا نائٹ ویو، جیسا کہ تساں چیک کری رہے ہو۔ تے اتھوں تساں تکی رہے ہو، گڈیاں وغیرہ گزری رہیاں، انہاں نی لیٹاں وغیرہ، تساں اندازہ کری سکنے ہو کہ اتھا رات ہوئی چکی ہے، تے کافی اتھا ہیوی ٹریفک ہونی ہے، بہت زیادہ ٹریفک ہونی ہے۔ جے بازار ہے نا، کافی مصروف بازار رہنا ہے، تے رات نا ٹائم ہے، اس ویلے 8، 9 نا ٹائم ہے۔ تے تساں جیسا کہ پچھے تکی سکنے ہو، گڈیاں کس تعداد وچ جائی رہیاں، بہت زیادہ اتھا گڈیاں جائی رہیاں، کہ جے بازار ہے نا، تے اس چکسواری اور اس میرپور نے بازاراں چوں جیہڑا اچھنا ہے نا، بڑے بازاراں وچوں اچھنا ہے، کیونکہ اتھا بازار جیہڑا ہے نا، کافی مصروف ہونا ہے۔ اس ویلے اساں اسلام گڑھ بازار چ موجود ہاں۔ اے ساڑا چھوٹا بھرا تساں نظر آئی رہیا ہوسی ہے، اس وی مفلی شفلی لائی ہوئی ہے، تے توا شوا گرم کری رہے، اسی کیا آخنے ہونے؟ بٹھل، بٹھلا ہی نہ نمش پایا ہویا، اسی گرم کری رہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا کھائی رہے ہو؟ ببل۔ ببل کھائی رہے ہو۔ ناں کہہ تساں نا؟ سلمان۔ سلمان۔ تے تساں نا؟ بلال خان۔ بلال خان۔ دوئے بھرا ہو؟ چاچے نا مڑا۔ اے چاچے نا مڑا، فیر وی بھرا ہی ہوئے ہو نا، دت پوترے ہوئے ہو۔ تے کہہ کری رہے ہو؟ ایہہ کم کری رہے۔ مونگ پھلی بنائی رہے ہو؟ ہاں، بس کیا کرے گا، غریبی ہے۔ اے مونگ پھلی جیہڑی ہے تے پنتی وی نا کونی؟ پنتی ہے۔ یہ پنجے نا، یہ جو اوپر پڑا ہے۔ اجاں تساں نا سسٹم گرم نہیں ہویا، ہنے آندی نے ریڑھی؟ ہاں، ہنے آندی ہے۔ کیا ریٹ ہے مونگ پھلی نا؟ 450۔ 450؟ ہاں۔ کلو۔ مہنگی نہیں ہے؟ مہنگے تو نہیں ہے نا، کیا کرے گا استاد جی، پیچھے سے مہنگا ہے ادھر، اس کی وجہ سے مہنگا بیچ دیا ہے نا۔ ڈڈیال 400 نہیں دینے؟ ڈڈیال میں 400 دینے، ادھر پہلا پیچھے سال میں میں نے 350 روپے نے بیچا، ابھی کیا کرے گا، پیچھے سے مہنگا ہے نا۔ پہلا 6، 7 ہزار روپے بوری، ابھی 9، 10 ہزار روپے بوری ہے نا، اس کی وجہ سے مہنگا ہے نا۔ یہ تو میرپور قریب پڑتا ہے، میرپور تو ادھر سے، میرپور سے جاتی ہے، ادھر دور سے آتی ہے، پھر بھی سستی کس طرح ہو گئی ہے؟ کیا کرے گا بس استاد جی، وہ سارا دنیا میں ایسا ہی ہے، ابھی ریٹ ہے نا، یہ ہے۔ ریٹ چینج ہو گیا ہے؟ ہاں، چینج ہو گیا ریٹ۔ ادھر رات کو اور ہوتا ہے، دن کو اور ہوتا ہے ریٹ؟ ہاں، نہیں، نہیں، ایک ہی ریٹ ہے نا، دن کا رات کو۔ ہاں، رات کو آپ ریٹ، ادھر سردی میں کھڑے ہوتے ہیں، مفلی بھی تیار کرتے ہیں، کس کو بھوننا پڑتا ہے، سارا کچھ کرنا پڑتا ہے، پھر ریٹ تو 50، 20 روپے اوپر ہو جاتا ہے، کوئی بات نہیں ہے۔ کیا کہتے ہو آپ؟ کچھ نہیں کہتا۔ جی ماڑے دوستو، اج نی تساں ویڈیو تکی ہے ڈڈیال سو اسلام گڑھ، اسلام گڑھ تک اتھا اساں گئے ساں۔ اس ویلے اساں موجود ہاں چکسواری نے ایریا وچ، اس ویلے اساں جائی رہے ہاں رپیال ہوٹل وچ، کیونکہ شام نا ٹائم ہے، تو کھانا شانا وی کھاساں۔ تے تساں کی تساں اجازت، اس دوران کی تساں خدمت وچ نئی نئی ویڈیو گھن حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔